Zovèn, y anmèrèye vo contâ coman che pachâve devan le chijon d'ivèr i mayen. Vo chade, le j'Aniviâ, ch'iran de mondo que remoavon to l'an. Donco don ch'iran a Chiro, apré l'alavon pe le velazo, e i mayen ari, tse devan Tsalende, che preparavon po fotre lo can chu pe le mayen. Chlou de la valé dejot, de Vichouy, Mission, Ayer, chlou l'alavon en Tsinâ. Ora le Luqueran, pletou du coté de Zerlou. Le j'atro pe le Mouye, lo Replan, le mayen de Pinchec, la Ziète, le Bouèsse, le mayen de Grimentz. Ah, falleve vère, l'ire un trafic, un trafic, dou tré zor. Ma chlou que l'alavon en Tsinâ, l'iran mé avantazia. Parske chlou pouyon tsarzé la rlèze a moulet, to lo manec, tsarzèvon le j'enfan, vélèt, catsonèt, to chen que pouye pa tsemenâ. Tandi que adon le j'atro, l'iran tse mé en dificultâ, contavon portâ la courba, to lo manec, e poué falleve deplaché le vatse, falleve donco don palâ la nec por alâ chouc, e l'andaye donco déjà, l'andaye d'en farzeleye de nec, tanque i zonot, e unco mé chouc. Ora vo chade, le j'Aniviâ l'ayon pa tan moyen de prendre de vacanse, e profitchèvon de ste chijon d'ivèr po che repojâ. Chou lei, fa dire que fachèvon pa gran tsouje. Bon, lo matin che levavon, de bon'ora lo matin, ve 4 ore, 5 ore, por alâ governâ le vatse. Oh, l'ire zen de vère, comme un devardave pe le fenèitre, un veyeve stou foatet di lanterne partic chouc, en di Mayo, Pinchec, Chen-Zoan. Un ri dit de procession di mor. Pendan lo zor, le j'omo copavon tse de boué, fachèvon de palen, comme l'aye pa de gran nec, menavon lo femei pe le pra, le drole, liec, lo zor, le tonjèvon le tsouco, e poué tsahrâ le bera ari, fachèvon la mota. Ora lo zor l'ire a pou pri tot, ma adon la develotâ, fa dire que d'ivèr, le zor l'iran cour, e le nei longze. Adon fachèvon de bele velié, de bele velié, che trovavon un par de mondo, la, e per de jejo l'iran daoue famele ensemblo. E d'atro vegnèvon, fachèvon tanque na demi-ora, un'ora de marche po venì. Lei, le j'ancian, lo viou Lolet contave d'istuire, bon, d'istuire di revenan, d'istuire a vo fire dressé le pi su la teha, bon, le j'enfan, pa, doujavon pa pia mé alâ foura a le cacuire. Vo vide comen? Le j'atro zoyèvon i carte, fachèvon zouya zapafou, contavon de conte, dansèvon, zoyèvon lo rigbet, e le j'enfan ch'endrumichèvon, tse de pouire ari. Fachèvon ari de farse. Una tsouja ari que voui vo dire, e un bon chovenin que y è, l'è comme un vegnève ba tanque a Vichouy po la mècha d'unei. Un vegnève ba, bon, de rlèze, d'esqui un n'ayè pa, un che lachève alâ ba tse lo deri. Vegnève a la mècha e un tornave chouc apré. Ah, l'ire zen pe lo clar de lona, de cou, de cou le flotsonave la nec. Un arrivave chouc, un che fachève tse de vin tsâ, menzì na bocha e ch'en alave a la course. Ora fa ari dere, l'ire pa tozo gay. Metten, lei aou l'aye de j'enfan petit que contavon venin en classe, lei l'ire defeseblo, parske contavon venin ba tanque o velazo. Po mon ca l'ire arrivâ adenche, io vegnèvo, fachèvo un'ora de marche po venin ba. Vo fa dire que io vegnèvo pa to lo ten en classe, iro pa tan for, tan ferà po la classe. E poué, na tsouja. Chi chiameme churtic de classe. Ma y é tozo tse de penna, e donco don comme no no troven en compagnic, io memo m'en perchivo ren, ma le j'atro me fan pro chentic que io chi tse noco. Enfin, tant pis. Ora, que no reste de to chen? Le j'an pachon, le via le tsanzon, ma no no reste chiameme de bon chovenin.